ادارکی شنگکاری وزیر مرتضی سولنگی ءَ گوشتگ کہ سیکیورٹی یک سنجیدہ جیڑہ ایں، حکومت ءِ نیمگ ءَ چہ گچینکاری موہ ءَ موبائل فون سروس ءُ انٹرنیٹ بند کنگ ءِ ہچ گائیڈ لائن دیگ نہ بیتگ۔ اگاں کجام جاہ ءَ امن ءُ ایمنی ءِ جاورحال نگیگ باں، گڑا دمگی انتظامیہ جاورحال ءِ گرودار ءَ کاں۔ مسلم لیگ نون ءِ ربالکار مریم اورنگزیب ءِ گوشگی ایں کہ فقط وعدہ نہ، منشور ءَ 1 کروڑ نوکری دیگ ءِ طریقہ پیش کتگ۔ اولی سال ءَ گران بہائی ءَ سنگل ڈیجٹ ءِ سرا کاریں، پاکستان ءَ موسمیاتی ہترہ ءَ چہ رکینگ ءِ واستہ آلودگی ءَ پاک کنیں۔ مریم اورنگزیب ءَ گوشتگ کہ نواز شریف ءَ مہلوک ءَ گوں کتگیں وعدہ سرجم کتگ، لوڈ شیڈنگ ہلاس کتگ۔ ادارکی سروزیر سندھ مقبول باقر ءِ سروکی ءَ امن ءُ ایمنی ءِ درگت ءَ سروزیر ءِ ماڑی ءَ یک دیوانے بیتگ۔ دیوان ءَ آئی جی پولیس ءِ گوشگی ایں کہ لس گچینکاری ءِ واستہ سندھ ءَ نوزدہ سد ہشت پولنگ اسٹیشن جوڑ کنگ بیتگ اَنت، ہمایاں چہ 6550 پولنگ اسٹیشن حساس ءُ 6801 گیش حساس قرار دیگ بیتگ اَنت۔ نارمل پولنگ اسٹیشن ءَ چار پولیس کارندہ ڈیوٹی ءَ ساڑی باں، جبکہ حساس پولنگ اسٹیشن ءِ سرا پنچ ءُ گیش حساس ءِ سرا ہپت پولیس اہلکار ڈیوٹی دیاں۔ سندھ ہائی کورٹ ءَ ملک ءَ بار بار انٹرنیٹ سروس ءِ بندش ءِ سرا برانز شانی درشان کتگ۔ سندھ ہائی کورٹ ءَ ملک ءَ بار بار انٹرنیٹ سروس ءِ بندش ءِ معطلی ہلاپ درخواست گوش داشتگ۔ چیف جسٹس عقیل احمد عباسی ءَ درخواست گوش داشتگ۔ چیف جسٹس ءَ وتی ریمارکس ءَ گوشتگ کہ مئے انٹرنیٹ کار نہ کناں، گڑا لس مہلوک ءِ کجا کار کناں؟ لاہور ءِ ناشرکاری گرودار ءِ آمید گس ءَ ستک ءُ سوچ تھانہ شادمان ءِ مقدمہ، پی ٹی آئی ءِ رہشون یاسمین راشد ءَ ہوار اے دگہ ملزمانانی سرا فرد ءِ جرم عائد کنگ بیتگ۔ آمید گس ءَ ملزمانانی جیل ٹرائل کنگ ءِ پرمان داتگ ءُ آئی ءِ سماعت ءَ گواہان ہم حاضر بوگ ءِ پرمان داتگ۔ امریکی تاکبند بلومبرگ ءَ پاکستان ءِ معاشی جاورحالانی سرا تبصرہ کنان ءَ گوشتگ کہ سرمایہ کار آئی ایم ایف ءَ چہ فنڈ ءِ معاہدہ ءِ واستہ پاکستان ءِ نوکیں سروکے ودار کنگ ءَ اَنت۔ بلومبرگ ءِ ردا پاکستان ءِ آئی ایم ایف پروگرام مارچ ءَ ہلاس بوگی۔ کوئٹہ ءِ جتائیں ضلع موسم سارت ءُ ہشک بیگ ءِ گمانی، محکمہ موسمیات ءِ گوشگیں بلوچستان ءِ صوبہ کوئٹہ ءِ جتائیں ضلع موسم سارت ءُ ہشک بی۔ محکمہ موسمیات ءِ ردا کلات ءَ کم ءَ چہ کم درجہ حرارت منفی 5 ڈگری سینٹی گریڈ، کوئٹہ ءَ کم ءَ چہ کم درجہ حرارت 3، چشکہ سبی ءَ کم ءَ چہ کم 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کنگ بیتگ۔ مارکیٹ ءِ بیپاری ہفتگ ءِ اولی روچ ءَ پاکستان کلدار ءِ مقابلہ ءَ امریکی ڈالر ءِ قدر ءَ کمی گندگ بوگ ءَ۔ سال 2024 ءِ دومی ماہ ءَ بیپار ہفتگ ءِ اولی روچ ءَ ڈالر ءِ مقابلہ ءَ کلدار ءِ قدر ءَ گیشی ریکارڈ۔ نیشنل پارٹی ءِ سروک ءُ حلقہ این اے 259 او پی بی 26 ءِ امیدوار ڈاکٹر مالک بلوچ ءِ گوشگی کہ مئے ورکراں گوں دلیری ءَ گچینکاری مہم ءَ چلائینگ ءَ اَنت۔ مئے امیدوارانی سرا ارش ہم بیتگ، بلے شہ ابید ما پدکنز نہ بیتگیں۔ اگاں مارا موہ رست، گڑا بلوچ مزاحمت کاراں گوں دوبر گپ تران کنیں۔ پاکستان ءِ عسکری سروک ءُ بلوچ سلاہ بندیں گل گوں گپ ءُ تران ءَ اے جیڑہ ءَ گیش ءُ گیوار بکناں۔ بلوچستان نیشنل پارٹی ءِ بنجاہی صدر سردار اختر مینگل ءِ گوشگی کہ بنگلہ دیش ءَ گوں ہرچی کنگ بیتگ، ہما وڑ مارا گوں کنگ بوگ ءَ اِنت۔ ریاست زوراکی ءُ جبر ءِ وسیلہ ءَ وشحالی نہ بلکیں تباہی ءِ نیمگ ءَ رو۔ بلوچستان ءِ بیگواہیں مردم دیما آرگ بہ باں۔ ریاستی سرکار خضدار ءِ ضلعی انتظامیہ ءِ وسیلہ ءَ مئے دیما آڑاند ودی کنگ ءَ اِنت، مئے ووٹانی دزی کنگ ءِ منصوبہ جوڑ کنگ بیتگ۔ تربت ءَ بیگواہیں مردمانی دیما نیارگ ءِ ہلاپ ءَ کوئٹہ کراچی مزن دگ مروچی پنچمی روچ ءَ بند اِنت۔ دگ ءِ دوئیں نیمگ ءَ گاڑیانی دراجیں قطار لگتگ۔ پنچ بیگواہیں مردمانی دیما نیارگ ءِ ہلاپ ءَ آنی گوہل ءِ مردماں گوستگیں پنچ روچ ءَ ڈی بلوچ ءَ نشتگ اَنت ءُ زہرشانی کنگ ءَ اَنت۔ چریشی ءِ سبب ءَ تربت ءَ چہ اے دگہ دمگ ءَ روگ ءُ آہگ بند اِنت۔ مستونگ ءَ ترندیں ہور ءَ پد سارتی ءِ زور گیش، ہور ءَ پد سوئی گیس پریشر سرجم ءَ گار، گیس نہ بوگ ءِ سبب ءَ مہلوک ءِ جیڑہ ءُ جنجال گیش بیتگ اَنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت کہ یک نیمگ ءَ ترندیں سارتی ءُ دومی نیمگ ءَ گیس نہ بوگ ءِ سبب ءَ ما جنجالانی آماچ ایں۔ کشمور ءَ گوستگیں 15 سال ءَ پیپلز پارٹی ءِ دور ءِ سرکار ءَ ہچ وڑیں دیم روی کار نہ بیتگ۔ یک رندے پدا پیپلز پارٹی گوں زور ءُ شور ءَ وتی الیکشن مہم ءَ چلائینگ ءَ اِنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت کہ پیپلز پارٹی ءَ گوستگیں 15 سال ءَ سندھ ءَ یکشل ءَ ہاکمی کتگ، بلے مئے جاور ہما رنگ اَنت۔ اگاں پیپلز پارٹی گچین بوت، گڑا چو مئے جیڑہ گیش ءُ گیوار کنت؟ ماشکیل ءَ موبائل نیٹ ورک نہ بوگ ءِ سبب ءَ نودربر، بیپاری مردم، لس مہلوک جنجالانی آماچ اَنت۔ موبائل نیٹ ورک ءِ نہ بوگ ءِ سبب ءَ مہلوک ءِ رابطہ گوں دری مردماں بوگ ءَ نہ اِنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت کہ موبائل کمپنی پیکج دئینت، بلے مئے زر زوال باں۔ کندکوٹ ریلوے اسٹیشن گوستگیں بازیں سال ءَ ویرانی ءِ ندارگ پیش دارگ ءَ اِنت۔ ریل گاڑیانی بندش ءِ سبب ءَ مہلوک سستیں سفر ءَ چہ زبہر اِنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت گوستگیں بازیں وہد ءَ کندکوٹ ءَ ریل سروس ءِ بندش ءِ سبب ءَ ما جنجالانی آماچ ایں۔ جیکب آباد ءَ لین ءِ دراجیں لوڈ شیڈنگ ءِ سبب ءَ لس مہلوک ءَ ہوار بیپار ہم مسرمند اَنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت کہ لین ءِ گیشیں بل دیم دیگ بوگ ءَ اِنت، بلے کلاکانی کلاک لین نیست۔ کساس 15 کلاک مارا لین دیگ نہ بیت۔ لین ءِ بندش ءِ سبب ءَ انڈسٹری ہم اوشت ءِ آماچ اَنت۔